С какого региона приехали? Мы приехали из Карачаево-Черкесии, с Ногайского района, аула Эркин-Юрт. Я руководитель детской музыкальной школы аула Эркин-Юрт, и сегодня мы привезли вокальный ансамбль, хор «Лучик солнца». Как вам здесь понравилось? Очень понравилось, очень гостеприимные. Я не знаю, очень понравилось как-то. Впечатления, конечно, очень хорошие. Почаще вот такие фестивали, конкурсы, они очень сближают. Это обязательно нужно. Сав болсын деп айтаман Алина Нурлыбаевага. «Сарайшык» деген йырды йырлаган заманда савлай халк тура калып тынълады. Бу йыр шакырув, шакырув тил бирликке. Бизим уьйкен уллы оькиметимиз йойылганша бир заманда, энди сама биз бир тилли, тыпак, татым болып, бар затымызды саклап, бир-биримизге тирев болып, таяв болып, мине, мысалы, «Дослар» ТВ юритеди ше, аьр заманда да бириктирип халкты. Сондай болып, дайым да бир болайык. Уллы Эдиге айткан соьзлерди эсимизден бир де тайдырмайык. Элде, тилде, дайым да динде бирлик болсын. Биринши, неге сол балалардынъ песенный фестиваль. Булар энди бек аьруьв зат аткарып атырган. Биринши кере ме, да? Биринши. Биринши, биринши кере. Может быть, даже бир ой болды. Аьленбий Романов, бизим акын ногайского народа, бир эстелиги уьшин, мынав балаларды домбыра ойнавга уьйреткен, домбыра шертип, оьлен йырлары бар, куьйлери бар, анълары бар. Мына сол, мен мына неде, детский фестиваль творческий, атамага памяти Аьленбий Романова деп, сондай ойды келди энди. Оны оьзинъиз карасыз. Бизге коьнъилли, жан-жактан ногайлар йыйналган, балалар йыйналган. И «Наш дом Россия», биринши фестиваль межрегиональный, Алла буйыртса, йылда да болар деп ойлайман. Эм мине куьезленемен мен то, что бизим Ногайский районда басланды бу, бизим Центр народного творчествода. Биз колымыздан келген затты эттик. Иншалла, йылдан йылга артык болсын ол, ыспайы болсын. Меним ойым ман, бир 5 йылдан бизим районга келген заманда биз оны 10 кере артык этип оьтерик. Опыт наберём 5 йылдынъ ишинде. В любом случае. Здесь я, вот, я хотел, чтобы все дети, вот, которые сегодня участвуют в фестивале, моими глазами увидели как бы то, что я видел сам, вот ту самобытную культуру, которая досталась нас от наших предков здесь, в Ногайской степи. Увидел то, что людям ценно здесь именно, какие обычаи, традиции здесь блестят много веков и как ими люди дорожат. Я хотел, чтобы наши дети, ногайцы, проживающие в различных регионах, увидели, да, насколько мы разнообразны, но в то же время были едины. Конкурсты биз аштык, то есть. А так, бу балалар коьп ерде выступать эткен. Нальчикте, Махачкалада, международный конкурсларда, онлайн конкурсларда, Казахстанда, Краснодарда, коьп ерде участвовать эткенлер бу балалар баьри де. Лауреаты первой степени баьри де. Гран-при бар бизде балаларда. Буьгуьн сиз кайдай композиция ойнадынъыз? «Тоьре саз», Яхья Кудайбердиев язган. Коьрмеге деген маьнеси, мен балалар уьшин «Маметекей» деген журнал шыгараман. Суьйткен заманда мага аьр бир кайсы регионда яшайтаган ногайлардынъ да йыр, оьнершилик эм яратувшылык усталыклары кызыксындырады. Суьйткен заманда мен де мунда келдим, оьзимге янъы затлар ашпага. Халкымыздынъ, Аллага шуькир, коьп оьмирлик тарыйхы болган миллетимиздинъ йыршылары да бар, йыравшылары, биювшилери де бар, бек зейинли аьдемлери де бар. Суьйткен заманда уьйкен оьктемликке толады юрегим, мине, буьгуьн де мунда келгенде. Не десе, бу баьри де ногайлардынъ ата юрты деп санайман мен. Не десе, баьримиз де биз, кайтип айтайым, буьгуьнгидей эки шарлаклы, уьш шарлаклы уьйлерде яшамаганмыз. Баьримиз де ногай термелерде яшаганмыз. Суьйткен заманда аьдет йолларымызды саклап, ата-бабаларымыздан келген, мине, сосындай байрамлар этип турсалар, кайтип айтайым, халкымыз да аьр заманда оьрленип барар деп санайман. Аджибатырова Улангирек Маматалиевна, балетмейстер Ногайского культурного центра «Сарысу», ансамбль «Ушкын». «Ушкын». В переводе «искорка». Сиз кайдай композициялар буьгуьн бийидинъиз? Буьгуьн биз... Вообще не, вообще. Ярай ма? А буьгуьн биз акша алувды коьрсеттик, ногай шайды и композиция, ну, современная хореография «Дети». Курганова Альфия Кадыралиевна, председатель региональной общественной организации «Национально-культурная автономия ногайцев Чеченской Республики». Чеченской Республики бизим санымыз аз, 4000, амма биз аз болсак та, ногайдынъ басын коьтерип юремиз. Турган, оьскен ерде, ис ишлеген ерде. Фестиваль нам очень понравился, очень много эмоций положительных, очень познавательно для детей, для нас самих, как руководитель. Очень понравился сам мастер-класс сегодняшний, который прошёл с оркестром. Вот. Очень благодарны, хотим сказать огромное-огромное спасибо. Зовите нас ещё. Подписывайтесь на «Дослар» ТВ.